ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा। थौं छकः हाकनं जि अरुण सिद्धि तुलाधर वनेमा चुक किलागलं प्रत्यक्ष प्रसारणय् वइगु दु। थौं नं वनेमा चुकय् उदाय् युवा पुचःया युवापिं मुनाच्वंगु दु। थौंया दिं खः नेपाल संवत् 1145 दँ गुंलाथ्व पारु शुक्रबार। अले थौंनिसें गुंला न्ह्याये धुंकूगु दु। अले थौंनिसें गुंला न्ह्याये धुंकूसां नं कन्हय् गुंलाथ्व दुत्या खुन्हु उदाय् एकता व युवा प्रोत्साहनया नारा बियाः उदाय् युवा पुचलं स्वयम्भू त्वाथःया बातय्, स्वयम्भू त्वाथःया बात धायेबलय् स्वयम्भूं पूर्वपाखे स्वयाः क्वहां वयेबलय् स्वम्ह भगवान द्यः दु थासय् उदाय्‌तय्‌गु खुगू बाजं खलःत छथासं मुनाः उदाय् मंकाः गुंला बाजं ब्वज्याया ग्वसाः ग्वइच्वंगु खः उदाय् युवा पुचलं। अले कन्हय् जुइगु उदाय् मंकाः गुंला बाजं ब्वज्याया निंतिं थन वनेमा चुकय् तःन्हु न्ह्यःनिसें अभ्यास याना वइच्वंगु खः। व हे अभ्यास यायेगु झ्वलय् कन्हय्‌या निंतिं दकलय् लिपांगु अभ्यास नं थौं वनेमा चुकय् जुयाच्वंगु जुल। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, छिकपिं नकतिनि जक फेसबुकय् थ्व प्रत्यक्ष प्रसारणय् आबद्ध जुयाच्वनादीगु खःसा जिं हाकनं छकः लिसा कयाः धाये। वनेमा चुकपाखें जि प्रत्यक्ष प्रसारणय् वइच्वनागु खः। अले कन्हय् जुइगु उदाय् मंकाः गुंला बाजं ब्वज्याया दकलय् लिपांगु अभ्यास जुयाच्वंगुया तयारी व गथे गथे जुयाच्वन जानकारी बीत जिं थ्व फेसबुक प्रत्यक्ष प्रसारणय् वइगु खः। अले कन्हय् गुंलाथ्व दुत्या अथे धइगु श्रावण 10 गते शनिबार सुथय् सकलें उदाय् गुंला बाजं खलःपिं स्वयम्भूइ वनी। अले स्वयम्भूइ तुतः ब्वनाः भगवान द्यः पुजा याये धुंकाः क्वहां वयाः स्वयम्भूया बातय् स्वम्ह भगवान द्यः दुथाय् सकलें नापलानाः 6:45 बजे उदाय् मंकाः गुंला बाजं ब्वज्या न्ह्यब्वइ। अले व न्ह्यब्वइगु निंतिं तःन्हु न्ह्यःनिसें उदाय् युवापिं थन वनेमा चुकय् अभ्यास याः वइच्वंगु खः। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, जिं छिकपिन्त थौं छगू खँ जानकारी बी मास्ति वः। झी उदाय्‌तय्‌गु मंकाः म्ये धकाः छपु दु। हनेबहःम्ह साहित्यकार भाजु पुष्परत्न तुलाधरजुं च्वयादीगु “नेपाल देशया उदाय् झीपिं, उदाय् झीपिं” धाःगु थ्व उदाय् म्ये नं थनथाय् लुमंके बहःजू। उगु उदाय् म्येय् नं न्ह्यथनातःगु दु, छगू हे धर्म, छगू हे भाषा, छगू हे बाजनय् झी ह्वना वयाच्वनापिं धकाः। अथे जुयाः उदाय्‌तय्‌गु म्हसीका बीबलय् मंकाः गुंला बाजं नं छगू खः। अथे जुयाः सकलें उदाय्‌त छथासं च्वनाः थुगु मंकाः गुंला बाजं न्ह्यब्वयेगु धयागु धात्थें उदाय् एकता न्ह्यब्वयेगु नं जुयाब्यूगु दु। अथे जुयाः कन्हय्‌या झीगु ज्याझ्वः तःजि जुइगु जिं ताय्‌काच्वना। अथे जुयाः फेसबुक स्वइच्वनादीपिं सकल भाजु मय्‌जुपिं, कन्हय् श्रावण 10 गते शनिबाःया दिं सुथसिया 6:45 बजे स्वयम्भू त्वाथःया बातय् स्वम्ह भगवान दुथाय् झासँ। खुगू उदाय् खलः पुचलं मंकाः कथं न्ह्यब्वइगु मंकाः उदाय् खलः बाजं ब्वज्या स्वयादिसँ। अले उकिया निंतिं थौं अभ्यास जुयाच्वंगु खः। थुकथं अभ्यास जुयाच्वंगु लु छिकपिन्त जिं क्यनाच्वनागु खः। थ्व अभ्यास जुयाच्वंथाय् वा वयेगु नं सुरु जुल। अथे खःसां थन वनेमा चुकय् वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचलं तक्वःगु पाल तइतःगु जूगुलिं बाजं थाइपिं युवापिन्त पटक्क हे वां मदाः। थन व्यवस्थित रूपं तःन्हु न्ह्यःनिसें वनेमा तुलाधर पञ्जरां दान पुचलं उदाय् युवापिन्त माःगु ग्वाहालि याना वइच्वंगु खः। थन बाजं थानाः पलख झासु लनेगु निंतिं नं मेचया नं व्यवस्था दु। चिभाःद्यः जः खः, थन मेच नं व्यवस्था दु। अथे जुयाः थन बाजं थाइपिन्त व्यवस्थित रूपं फुक्क ज्याछिंगु जूगुलिं वनेमा चुकय् थुकथंया बाजं अभ्यास याः वःगु जिं ताय्‌काच्वना। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, छिकपिं फेसबुकया प्रत्यक्ष प्रसारणय् दी। अले छिकपिन्सं थन वनेमा चुकपाखें उदाय् युवापिन्सं बाजं अभ्यास याःगु स्वयाच्वनादीगु दु। आः नकतिनि पलख न्ह्यः द्यः ल्हायेगु सिधय्‌के धुंकल। द्यः ल्हाये धुंकाः आः थन नाय्‌खिं नं अभ्यास जूगु दु। थन तापाक्क च्वनाः झी सुरय् साथ बियाच्वनादीपिं झी बाजं पुइपिं पासापिं नं दु। अले कन्हय् स्वयम्भुइ खुम्ह, कसाःछेँयापिं स्वम्ह पुइपिं, अले न्यतयापिं स्वम्ह पुइपिं जानाः जम्मा खुम्हेस्यां साथ बीगु दु। अले कन्हय् आः तिनि छिकपिन्सं न्यनाच्वनादीगु असं त्वाःया दबू कन्हय् धाःगु म्ये छपु ला छिकपिन्सं सि हे सिल। थ्व म्येया सुरय् अथवा थ्व म्येया लिधंसाय् कन्हय् धाः बाजं व नाय्‌खिं बाजं न्ह्यब्वइसा मेगु नं निपु म्ये दु। व निपु म्ये छु छु खः, जिं छिकपिन्त आः धाये मखु। व मेगु निपु म्ये नं तसकं न्ह्यइपुसे च्वंगु, सुर ताल मिलय् जूगु म्ये खः। व म्ये छु खः धकाः सीकेत छिकपिं कन्हय् थः हे स्वयम्भुइ झायाः स्वःझायेमाः। यदि छुं जुयाः छिकपिं स्वयम्भुइ झायाः स्वःझाये मफु धकाः धाःसा जिं उकिया भिडियो रेकर्ड न्हिनय्‌पाखे अथवा छन्हु लिपा फेसबुकय् तयेगु जुइ। अबलय् नं छिकपिन्सं स्वयादी फु। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, कन्हय् जुइगु उदाय् मंकाः गुँला बाजं ब्वज्याया अभ्यास जुयाच्वंगु वनेमा चुकं जिं थ्व प्रत्यक्ष प्रसारण न्ह्यब्वयाच्वनागु खः। अले कन्हय् सुथसिया 6:45 बजे स्वयम्भुया त्वाथःया स्वम्ह भगवान दुगु थासय् स्वयम्भु त्वाथःया बातय् थुगु मंकाः गुँला बाजं ब्वज्या न्ह्यब्वयेगु ज्या जुइत्यंगु दु। थ्व खँ छिकपिन्सं ला जानकारी कया हे दिल। नापनापं मेपिन्सं नं जानकारी काये फयेमा धकाः थुगु लाइभयात छिकपिनिगु फेसबुक वालय् नं सेयर यानाबियादिसँ, थीथी ग्रुपय्, थीथी पेजय्, अले मेसेन्जरय्, मेसेन्जर ग्रुपय् नं सेयर यानाबियादिसँ। नापनापं थुकिया लिंक छिकपिन्सं थीथी सोशल मिडियाय् नं सेयर यानाबियादी फु। छिकपिन्त जिं आपालं आपाः सुभाय् बियाच्वना, छिकपिन्सं सेयर यानादी धयागु भलसा नं कयाच्वना। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, दकलय् लिपा थ्व लाइभ दिके न्ह्यः जिं छिकपिन्त हाकनं छकः ब्वने। कन्हय् श्रावण 10 गते गुँलाथ्व द्वितीया शनिबाःया दिं खुन्हु सुथसिया 6:45 बजे स्वयम्भु त्वाथःया बातय् झासँ। खुगू उदाय् खलः पुचः अय् धइगु असं तुलाधरपिनि असं गुँला बाजं खलः अथवा असं बाजं गुथि, अले कसाःतय् जनबहाः गुँला बाजं खलः, न्यत तुलाधरपिनि न्यत तुलाधर गुँला बाजं खलः, अले स्थापितपिनि स्थापित खलः, शिखराकारपिनि तेबहाः गुँला बाजं खलः व ताम्राकारपिनि ताम्राकार गुँला बाजं खलः। खुथ्वः उदाय्‌पिं छथासं मुनाः मंकाः रूपं गुँला बाजं न्ह्यब्वइगु दु। उगु न्ह्यइपुगु प्रस्तुति स्वःझायेत छिकपिन्त जिं ब्वनाच्वना। थाय् खः स्वयम्भू त्वाथःया बातं स्वम्ह भगवान दुगु थाय्, अले ई खः सुथसिया 6:45 बजे, अले दिनल्याः खः कन्हय् नेपाल संवत् 1145 दँ गुँलाथ्व द्वितीया शनिबाः। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, थुगु लाइभ छिकपिन्सं सेयर यानाबियादीत जिं इनाप यासे थौंया थ्व प्रत्यक्ष प्रसारण जिं थनं तुं दिके। अले थ्व जानकारी सकस्यां काल धयागु जिं भलसा कया। अले लिपा लिपा नं मेमेगु थज्याःगु गतिविधि वल धकाः धाःसा जि हाकनं फेसबुकय् प्रत्यक्ष प्रसारण ज्वनाः छिकपिनि न्ह्यःने दं वयेगु हे जुइ। थौंयात बाय्, सुभाय्, ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा।